ए टोपा, वईं ती मत निकल, झटका मशीन रा तार है। अरे रींगणा ई नी लागे मारे झटको, देख तारा आगे हमू यां ती निकली जूंगा। बाप रे। यो नानो होस्तो वेगा कि बा साब सुबह सुबह उठी ने कसरत वगैरह करे ने अणी उमर में भी अपने आप ने अतरो फिट राखी मिल्यो यार। यो डोकरो एरी महारेड़ तो हवेरा हवेरी अतरी ठंड में उठी जागा, न्या उलारा खावेगा एरी महारेड़ तो। और क्या हवा भरी गई तो पाद आड़ी जीव लिकरी पड़ेगा ने कई भी न वटेगा एरी महारेड़ तो। मन देखी बुरा उरू वही। अरे यार, यो नानो होस्तो वेगा के काका बूढ़ा वेग्या फेर भी आणा को बचपनो नी गयो, हर टाइम खुश मिजाज रही। एरी माँ ने ठोको, अणी डोकरा रे ऊपर ती लगाई ने हेठे तक धोरा लट्टा आई ग्या, तो भी एरी गांड मस्ती खतम नी हुई। आको दन उलारा खातो फरेगा एरी माँ ने तो। बाप रे। अरे यार, यो नानो मारे बारा में होस्तो वेगा के काका अणी ठंड में अपनी सेहत रो अच्छो ध्यान राखे यार। जदी भी घर ती बाहर लिकरे, साल सूटर टोपो पेरी ने लिकरे यार। अरे एरी माँ ने ठोको ये तो, यो डोकरो अतरी ठंड में पाछू बुरा उरू वरू तेरी हद कोनी। साल ने सूटर ने टोपा तसा पेरी ने लिकरू जोना आखा जमाना ठंड एरे पास पड़ीगी। ने जंदन लपकिन ठंड पड़वा मंडीगी वंदन कईड़ू वई जागा एरी महारेड़ तो कई भी न वटेगा। बाप रे। यार, ई बा साब म्हारे बारा में होस्ता होगा कि यो छोरो यार रोज तैयार वैयार होए ने, बाबूजी होए ने, बिल्कुल अप टू डेट होए ने लिकरे। ये रोज म्हारती सलाम भी करे यार। अणी सोरा री क्यां न क्यां हगाई कराणी पड़ेगा यार। एरी बाई के री, यो सोरू घोड़ा रो झरका माता रो हवेर हवेरी मिल जाएगा। मन देखी देखी दांत काढ़न फिपाटा फोड़े। एरी बाई के री तो पहला ही तो हगाई में फोड़ा पड़ रहा है ना, अगर वही भी ये नी गलती थी तो मैं बंगड़ दूंगा एरी बाई के तो, डब तो सही। और गुड्डू, चाल री बेटा मोटर? हाँ दादा, चाली री नी, पर वो मूं यूं कह रो तो कि अरे यार वा काईं की व्यवस्था करो, ठंड घणी पड़ री यार। अरे ठंड तो, तारे वाल पोर तो नवा सूटर लाया यार, एक काम करजे, एक नवो सूटर और लियाजे। अरे नी नी, सूटर रो नी कह रो मूं। अरे एक काम करजे, एक रजाई वाली लियाजे नवी, तो लड़की रुझा जा, कई दिक्कत नी। अरे यार, मूं रजाई यहाँ दो दो ओढ़ी न हुई रो यार, ठंड पड़ री मने। अरे तो फेर के हीटर पे हुआड़ू के थने? आहा, मूं वणी दो पगा वाला हीटर री बात कर रो हूँ। अच्छा अच्छा, तू लोगाई की बात कर रो। हाँ हाँ, अबे समझ गया थे। अरे घोड़ा रो जरका माता रा, पांच मिनट पाणी नी ढबी रो, तू लोगाई ढाबेगा कारे? चलियो ले ले, कारा मुंडा रा एक दऊंगा ही। अरे मूं ढाब लूंगा सब, हाल थाने मालम नी है कई कई ढाबी मिल्या।